बाइबल सब कोई खातिर है, चाहे आप कौन भी उमीर और जाति के बाटे। सरनाम के बाइबल संस्था अनेक काम और प्रोजेक्ट के द्वारा परमेश्वर के वचन सब कोई के नगीच लावे है। सरनाम बाइबल संस्था के विश्वास है परमेश्वर के वचन के ताकत पर, और ओही परमेश्वर के वचन मनई के हृदय में काम करे है, और ऊ रकम से मनई के सोच विचार और जीवन में सुधार आवे है, और मनई के परमेश्वर के योजना के मुताबिक एगो नावा जिए के तरीका मिले है। बाकी ई काम हम लोग अकेले ना कर पावे। ई काम औरो आगे बढ़ावे में हम लोग के आपके सहयोग चाही। ओही से हम लोग आपसे निवेदन करीला कि आप आपन धन सहयोग सुरिनाम बाइबल संस्था के काम में देवो। आपके धन सहयोग के मदद से सुरिनाम में परमेश्वर के वचन औरो आगे सुनाई सके है। अगर आपको सरनाम बाइबल संस्था के अनेक काम और प्रोजेक्ट के बारे में औरो जानकारी चाही और कैसे आपन सहयोग ई काम में दे सके है, तब आप तार के नंबर, ईमेल एड्रेस और सोशल मीडिया द्वारा, जौन आप ई साइट देखे है, ताल्लुकात कर सके है।